بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нушала гьади дурсазе шуртӀрира, сунела кайфиятра, таяммум диртасунала рукнуртира лери детахъдикиб. Гьанна иштаса нушала масъала бурар, баян бурар, таяммум дирехӀела се замайса дирте. Даза чадахъдирцан нушани, примерс гъусул бирая, гъусул чадахъдирцан нушан таяммумни, се заманса дирте таяммум. Гьанахъти арасван нушан ца жагабекӀес бикес замандан, кӀапӀайкӀедлу тӀера. Примерс гъусул багьандан таяммум дирирар адам, дазал багьандан таяммум дирирар. Гъусул банда сен, гъусул бирая лебе чахбирцес гӀян сабни, аха шингатикахъес хӀевруй изала бурар, яра се валера гипсгъун секӀал бурар, ахмандаса таяммум дирти, аха. Къайк бахъаб, дигала къяшик бахъаб, декӀардеш лебян, аха. Даза дирехӀел, даза дирцес керте бирикӀан теке, шинчар дири секӀал лебалла, ахманца таям дирти. Гьанна гъусул баянра, гьада дикан. Гъусула нушала декӀардеш агар, дигал гьадади гъусул барилла, лебира чарх, арайгъуна чарх бирцил, лебира ирвегӀла нушан гьади дарс бетахъилан кайфиятчил таяммум дарес урар. Дигала гьадади таяммум дарилла, ирвегӀла полностью арайгъуна чарх лебира шингатикахъи бирцила, ихе гъусул барес урар. Ихтарабайс гьадади гӀянжира умудесан вегӀла гъусул таяммумла, гӀелакан гъусул барни гӀяхӀвайсаб. Гьанна лара дазайки. Гьанна нушан даза дирехӀе, примерис, някъик бахъаб мани лебуби секӀал, изала яра се дахъи, яра бигьуни секӀал, яра кьяшике бахъаб, кидига бахъаб, даза биркьайке. ДехӀдихьа нушана саби бакӀибил кебилгъуна, нуша мазабизи цӀакьилгъуна, асахӀ лебубигъуна, нуша мазабизи, нуша се барес гӀягӀнила, ах дахъила биркьайке даибхӀели даза дирули, ахмела кьатӀизула таям дарес гӀясиб, ах биркьайзакан детахъедикили. Примерс, даза диру нушана шичал, даза диру обычно диртаризе. Примерс, някъ иша вергуби леб дил. Примерс, някъ вергуби леб дила. Ну даза дирила, уже иш някъвезакан кайта кир кьяшмик архӀяса. Кьяшмик архӀяса ихтияр агарна, някъбек ваиб хӀела, таям дарес гӀямиркурна. ЦӀакьуна кибарли. Някъбек ваили хӀели, дигали урар, някъбе дирцили, полностью арайгъун мер бицили, някъбезакан, арайгъун мер бицили, убягӀлара таям дарес. Дигали мели кахъу задар хӀебирцили, някъбезакан таям дарили, ирбегӀла полностью някъбеза кехи продолжить дарес урар. Ихтара гӀяхӀбай саби, аха, саби таям дарили, чянкъ дубтан някъбер умдеслана, их гӀяхӀбай саби. Ихтарки саби кьяшла, примерис, кьяшик вайким дир дазала, кьяшик гипс яра се балай хуна мани лебуби се лебала, шин хӀеде ахъу се лебала, дахъи лебу хун се урар, аха кьатӀизула ахмала дирен шани таяммум. Ихсаб нушала асахӀ лебу нуша мазабиза цӀакьигъуна хабар сансаб. Но барабар хӀяжатдиркуй урар. Ва гӀемудеки бара къиянбухъуй урар сидигахъуни кьяширкур адам. АсахӀес гӀела калгьуни леб нуша мазабизе саби, гъусулгъун саби вил. ХӀесен, гьада дигал таяммум дарила вегӀдиртацала. Дигал гьада дазал дарила, гӀербегӀалди таяммум. Ихунара леб, ихра урар нушала использовать барес, бузахъес дигуйс. Ну вегӀлара цӀакьилгъуна нушала мазабизе саби ах биркьайке ваибхӀели аха дирцинсан. Пример, сана дахъиле някъике, дахъиле някъике, дехӀдихьи дазал дарес нуша ца баямарес мандан, диру-диру дайри някъике нуша, иш някъ хӀебирцили дариб ца нушани таяммум. КьатӀизур ишан нушани дарир таяммум, таяммум дирехӀе, пример, дахъилеба кадидусес баям були ана, гӀянжи гатикахъес гӀямал акӀахъа, гӀянжи гатикахъутер, ца гӀянжи гатикахъибхӀела зарабурла гӀямал акӀахъа, къаркъайс гӀянжи гатикахъес кебиса, хӀяштарс кебиса. Кьяшик хӀебанахъну лебилра кьяшик гӀяруенан, таям дирхӀела кьяшик валес вала дахъил секӀал. Обычно вагьра някъбер гьади рукнутачил таям дарили, увял дашавашар кьяшик вайван. Например, даза дири гьанурни, бигьуни секӀал леб, бигьуни леб иша примерис, даза дирунун ваир някъике, кьакьизур мейкахъу дарир таям дири таризе, иша бигьуни секӀал леба лекӀан, таям дири гьар ахъу хӀяшбас кебуриен, ах бигьуни секӀал убаси сабри жол, гипс бахъаб, примерис, хӀяшбас суннат сабри бури. Гьан даза дири гьар нушанана, арайгъуна мер ицутта някъизе ка нушани, примерис, арайгъуна мер ицу хӀела нушани, иша бигьуни секӀал гипс бахъаб, цара бахъаб, ахис ахъу кара, тими някъича хӀяшбас гӀягӀнибиркур, кебурар ихра. Ихти сари сунела дарес гӀягӀни замана, таяммум дарес гӀягӀни замана сари. ЦӀакьигъуна гӀяхӀбигъуна дигуйвал их бузахъу, ихунара лебни. Их саби нушала сунела замана дири таяммум. Иншалла, ихтараким ша гӀелакала дарсизи бурарна. Таяммум дарира нушанана, таяммум шуртӀира атаили, таяммум рукнутира атахъили лира, сунна дири замана бурар, алхӀямдулилла. Ва нуша гӀякадас бурар, ихӀе таяммум дарила дарибти дехӀеба, керахъес гӀягӀнилу, эхӀена, мурт керирхъу, мурт хӀерхъу, ихлахъ бурар, иншалла, хъа баян бирехӀе. Кебла тамамира, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى أصحابه أجمعين.